Дорогие друзья, сегодня, 10 сентября, день рождения Мурата Магомедовича Зязикова. Мурат Магомедович — советский и российский деятель органов государственной безопасности, российский государственный политический деятель, дипломат, президент Республики Ингушетия, советник президента Российской Федерации, доктор философских наук, на данный момент чрезвычайный полномочный посол Российской Федерации на Кипре. К этому человеку я лично отношусь с большим уважением. Уверен, что очень многие в нашей республике его очень хорошо помнят и очень уважают. Поэтому давайте мы его сегодня поздравим. Уважаемый Мурат Магомедович, поздравляем вас с днём рождения. От всей души желаем крепкого здоровья, чтоб оно никогда не подводило. Живите долго и счастливо в окружении близких и родных людей. Пусть каждый ваш день приносит радость, только положительные эмоции и удовлетворённость во всём. Ваша целеустремлённость — ориентир для многих, так пусть же она служит на благо вам и нашему народу. Желаем щедрых плодов ваших стараний, блистательных успехов на своём поприще и в жизни, уверенности и благополучия. Искренне желаем вам милости Всевышнего и помощи во всех ваших благих делах. Мир вам, счастья и здоровья. Да одарит вас Всевышний своими благами в обеих мирах. Тахан хьо ваьча денца оаха декъала вувц хьо, къахетаме волча Дала, укх дунен тӀа мел лела саг цецвоалаш аьттув боаккхалба хьа массадолча дикача хӀаман тӀехь. Дунен малх баларца, сайран малх чубузарца, цу лоам чура доагӀа шийла шовда санна кхоачалургдоацаш ираз хилда хьа. Иман, ислам долаш, барт, безам болаш, массаболча наха везаш хилва хьо. Кхаа хӀамах эша ма вовла хьо Дала: АллахӀ раьза волча рузкъагӀеи, сийрдача вахарагӀеи, дог цӀена долча новкъостагӀеи. Кхаа хӀамах лоравовла хьо Дала: баьдеча фусамагӀеи, иман доацача дезалагӀеи, дагабоацача балагӀеи. Дала декъала волва хьо, Дала хьа дег мел латта хӀама кхоачашдолда хьа. Оаха цхьаькхаза декъала вувц хьо, Мурат, хьо ваьча денца. АллахӀо аьттув боаккхалба хьа. Сийрдал яьннай вай дай мехка, лоам мел малхал болаш мо. Бокъо яьннай вай дай мехка, Ӏан тӀехьа бӀаьсте йолаш мо. Ди дика кийча биа ва гӀалгӀа, дог курдаккхал хьай, е кӀанти, ди ловзабаккхал хьай. Ди дика кийча биа ва гӀалгӀа, дог курдаккхал хьай, е кӀанти, ди ловзабаккхал хьай. Товраца, тупаца, майлаца, денаца, хьа дина баргашца дуне оагадилахь ва гӀалгӀа, моастагӀа човхавел хьай, е кӀанти, харцо эшаял хьай. Товраца, тупаца, майлаца, денаца, хьа дина баргашца дуне оагадилахь ва гӀалгӀа, моастагӀа човхавел хьай, е кӀанти, харцо эшаял хьай. Хьийха дац кхаш, йоацаш йоацаш, тушалараш хьокхаш мо. Вайза вац кӀант, ваьчул доацаш, мехка халкъа денал го. Ди дика кийча биа ва гӀалгӀа, дог курдаккхал хьай, е кӀанти, ди ловзабаккхал хьай. Ди дика кийча биа ва гӀалгӀа, дог курдаккхал хьай, е кӀанти, ди ловзабаккхал хьай. Товраца, тупаца, майлаца, денаца, хьа дина баргашца дуне оагадилахь ва гӀалгӀа, моастагӀа човхавел хьай, е кӀанти, харцо эшаял хьай. Товраца, тупаца, майлаца, денаца, хьа дина баргашца дуне оагадилахь ва гӀалгӀа, моастагӀа човхавел хьай, е кӀанти, харцо эшаял хьай. Майлаца, денаца, хьа дина баргашца, дуне ога дилла ва гӀалгӀа, моастагӀчох хьавел хьай кӀанти, харцо эшаяла хьай. Товраца, топаца, майлаца, денаца, хьа дина баргашца, дуне ога дилла ва гӀалгӀа, моастагӀчох хьавел хьай кӀанти, харцо эшаяла хьай. Товраца, топаца, майлаца, денаца, хьа дина баргашца, дуне ога дилла ва гӀалгӀа, моастагӀчох хьавел хьай кӀанти, харцо эшаяла хьай. Товраца, топаца, майлаца, денаца, хьа дина баргашца, дуне ога дилла ва гӀалгӀа, моастагӀчох хьавел хьай кӀанти, харцо эшаяла хьай.